जय मसीह, आस्सो फ्याफुल्ला जम्मादान। ह्राङनीदा स्वागत मुला य्हाङला युट्युब च्यानलरी। र तिनी चा ह्राङनीला गुङरी चा ङाइ तामाङ क्रिस्चियन भजनला गिटार लेसन, कर्डगदे ङाइ भसिगेन खबैगेन मुला। र तिनी चा य्हाङ तामाङ भजन 4 नम्बर थुजेछे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी भिबा व्हाइ लोप्सेला मुला। चुधुरी चा ह्राङनीसे फलो लखम्ला। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। विशेष लसी चु व्हाइरी चा य्हाङसे तामाङ सेलोला बिट मुला, ह्राङनीसे लोप्बारी खम्ला, तामाङ सेलो बिट मुला। चुह्रङ्बा बिट मुला, ओच्छे कर्डगदे चा ए सार्प, जम्रान्दे जी सार्प, ओच्छे एफ माइनर। र ह्राङनीसे सजिलो तरिकासेन लोप्बारी खम्ला। र य्हाङला कोरस अथवा थुजेछे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी, कलवरी गङरी फेप्सीनम सिबिन्जी पापीला लागिरी। हा, हालेलुया, तागै येशू ह्राङला छानारी। चुरी चा ह्राङनीसे सेम प्याटर्न दोहोरब लबारी खम्ला। ह्राङनीसे चुरी ए सार्प, जी सार्प, एफ माइनरला प्याटर्न चेकिन रिपिट लसम, दोहोरब लसम चा ज्यबा तसेला मुला, ज्यबा तला। चु व्हाइला लागिरी रिदम चा ह्राङनीसे झ्याउरे बिट अथवा तामाङ सेलो बिट भिसी भिनम ह्राप्बारी खम्ला। चु बिट चा चुह्रङ्बा मुला। ङा बिस्तारसे लसीमन ह्राङनीदा उन्ना। ह्राङनीसे चा चु व्हाइ अर्को य्हाङला पहिलो भर्सदेन दोस्रो भर्स चुह्रङ् लसीनम लोप्बारी खम्ला। सेम प्याटर्न मुला। चुरी चा ह्राङनीसे ए सार्प, ए सार्प ह्राप्बारी खम्ला। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी, दयामायाला लागिरी। चुरी चा जी सार्प। दोलो चा ए सार्परी मुजी भिसम दाते चा जी सार्परी खतोःला। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। जम्नानी कलवरी गङरी फेप्सीनम। एफ माइनररी बोर्दला। कलवरी गङरी फेप्सीनम सिबिन्जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्सीनम सिबिन्जी पापीला लागिरी। हा, हालेलुयारी चा, हा, हालेलुया। एफ माइनर, जी सार्प, ओच्छे ए सार्प। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। तागै भन्दा ङाच्छा चा जी सार्प। तागै येशू, जम्रान्दे चा ह्राङलान छानारी भिबा ग्लारी चा ह्राङलान छानारी। चोदेन कर्डगदे युज तबा मुला चु व्हाइरी चा।